وە خێراتی مامۆستا فرەیدون. سەلامەت بیت، خێراندار بیت، خوەش بیت. زاهر عەزیز، وە خێراتین. خێراندار بیت، خودا خوەشت بکەێ. جارێ هایمە شارە جوانەگەێ مەنەلی، توایمن باس ئێ شارە بکەیمن لە گشت جانبێگەو. باس بدایە کریم لە مەنەلی، باس زراعەتی کریم، باس خورمای مەنەلی کریم، باس ئەنار مەنەلی کریمن. ئەیانە باس کریم و ئومێدەوارم وە دڵ ئەزیزەیل بوو. ئەمڕوو توایمن وەل مامۆستا زاهرە کە خوێ هەم شاعرە، هەم نویسەرە، هەم روشنهویرە. ئەمڕوو توایمن باس روشنهویرەیل مەنەلی بکەیمن، باس حەرەکەی روشنهویری بکەیمن لە مەنەلی، باس شاعرەیل مەنەلی بکەیمن و حەتمەن باس چشتەیل تریش کەیمن، وەلێ دووس داشتیمن دەس بکەیمە پێ بەرنامەگەمان وەێ باوەتەو. مامۆستا زاهر، تا سەف چەن لە مەنەلی خوەنستید؟ وە ناو خودای بەخشەندە و مەهرەبان، سڵام گەرم را جەنابدان و را برادەرەیل و خوەیشکەیل لە قەنات ئشراق و را ئەوانەگ تماشاگەر بەرنامەگەن. تەبعەن مە تا سەف 6 لە مەنەلی تەواو کریم. 6 ئعدادی، تا تەقریبەن 78. تا 78 لە مەنەلی لە مەنەلی بوومن. یا تا 82، دی جەنگا بوو، بار کردیمن. ئیمە خو بارمان کردن لە 75. ئەو وەتیمن باس کرد، هاتیمە ناو شار. وەت هاتی ناو شار، لە ئاوای دەرنەکردن. ئیمە مامۆستا زاهر وێ چشت وە چشت تێریدە هویرمان و بایە باسی بکەیمن. بارکردنەی ئوێ تەقریبەن لە ئیمە ئاسانتر بوی، لە خانەقین ئاسانتر بوی. ئیمە وەتن لە حدود دیالە نیەمینین. 10 روژ دانە پیمان مەهلەت، باسی کردیم لە بەرنامە کاک فرەیدون زانیدن، وەتن لە حدود دیالە نیەمینین. لە دیالە وەرەو بانە ڕای هەر کورە چین بچن. 10 روژ مەهلەت. لە شون ئی 10 روژە هەر کە نەچی، نانە زیل عەسکەری و بردنانە ڕای، قسمەی ڕای سوگ شیوخ، قسمەی ڕای ڕمادی، قسمەی ڕای فەلوجە، قسمەی ڕای 7 نیسان، بەرگەنیە یشنە پێ. وەی جور، وێ یعنی لە شار، لە ناو ئاوای ئەڕای مەنەلی حەرەکەی فرە نییە، ڕاسە ئنسان لە شوون خوێ هەڵکەنیەدن سەختە. ئا، نزیکە. نزیکە، عەلەق شارەگە هەق پێو. نە شارەگەش خوێ ها، مەردمەگە ها خوێان ناو شارەگە خاسە. ئەوە لەوە خاسترە تا ئایم غەریبی بارید بخیدە ناو شار. خوێ مامۆستا، وەختی بارکردن ها بیو کارەگە گەرم. ڕاس. یعنی ئاوایەیل قەڵەوڵس، پەتگەوکەر، چەرمانی، ئەی ئاوایەیلە یانە بایەسە بار بکریا. بایە بار کردن. ئی دەس ئیمە جوی داشت، وەتیم پێ نەهر بازار، جو بازار. جو بازار. ئا، خوێان ئویشنە پێ نەهر سوق. ئەی دەس جووەگە ئیمە وە مل کەپری حەساویمن، یعنی نفوسمان، ئەوسا ناو نویسان. تعداد. ئا، تعداد و هن وە مل کەپری بیومن، ئەوان وە مل قەڵەوڵس بیون. ئەو دەس بار، ئیمە وە مل بارکریاو نەیومن. ناو وەرجە یە نەوی. ناو ئیمە نەوی. خو. وەختی بار پەتگەوکەر کردن، دویای 2 روژ بوی، وەت با ئیلا هەم بار بکەن. ئەهۆ، گشت دانە پێو. ئیمە لە لامان، لە فکریان، نظام لە فکریان، تا غیر کەس وەتە پێیان، لیان لە لامان ئایم بوی، لە ساڵ 70، 72، چگن ڕا کو، ڕای کوردستان. ڕا کوردستان چگن. بەڵێ. و یانە لەورەو. ئا. وەختی یانە چگن ڕا کوردستان کەفتەو فکریان وەت یانە هەم دیرن. هەم دیرن خو، هەم یانە دیرن، بایەسە باریان بکریە. تقریبا خوێ عقوبەیگ بی، نوعی لە عقاب بی. عقوبە. فە وەتنە پێیان بچنە ڕێ و سیارە هاوردن بچنە ڕێ. مەردم بی، ئیمە باوگەیلمان وەتنە پێیان، وەت ئێ ڕا کو بچیم؟ وەت لە مەنەلی نەمینن. وەت خاس وە سیارەی زیل ڕا چە سوارمان کەین؟ خوەمان چیم. خوەمان چیم. وەت خو ڕا کو بچیم؟ وەت بچنە ڕا هەر کو چین، بەس لە مەنەلی نەمینن. فە ئیمە برس بەڕا ماڵ باوگم و یانە، ئیمە لە ماڵ میمگم لە مەنتەقەی یشنە بازار بوچگ. خاس. سەیدن. ئا. فە لە ماڵ وان حشارەو بوین. ئەها، یعنی ئەوە قاچاخی مەنینە. قاچاخی مەنیمن، حشارەو بوین، تا ئێقە کارە گەرم و سەردەو بوی. سەردەو. کارە سەردەو بوی، دی مەنیم لەورە. یەکی چگە لە سەیدە هەم چگە لای هن گەوراگە. وەت بیلا بمینن بەس قەیەخەسە بچن ڕا دەیشت. دەیشت، ڕا ئاوای. ئاوایلە کەس، هەر کە بچوو گریەک. خاس، یەک پرسیاری. ئیمە زانیم لە خانەقین وەختی تەهجیر کریان مەردمەگە، تەعریبیش کریا. ئا. یعنی عەشایر عەرەب هاوردن خستنە ناو خانەقین. ئا، ناو ئاوایلە گشتی. ئاوایلە گشتی، هەرچی ئاوای خاس یا ڕا خوان هاتن ماڵەیلەگە هن کردن. زەویمان بردن. بردن. ئاوای، ماڵەیل ئیمە بردن. هاتن، قسمان مسا قسیە کەید. هەم هاتن هاوردن نانە شوونەگەمان. ئا، یان عەرەب هاوردن نانە شووندا. عەرەب هاوردن نانە شوونەگەمان، ماڵەیلەگە. نفس الشي، عەینی چشت. نانە ئورە. ئیمە دی لە ناو شار مەنیمن، یانیش وە دزی. وە دزی تا کەوتەرە دو مانگ لێوا چیمن ماڵێ ئیجار کریمن، ئیجار کری، چەودە ئاوایەگەی خوەت بی ئەڕ نیشتنە شوون، غەریبەیل هاتن نیشتنە شووندان، ما زەوی و گشتی بەریا. ئیمە من باس ڕاد بکەم، خودا ڕەحمەتیان بکەی، من و باوگم و مەموم و یەکی شورتیش وەلمان بی حەیدەر حەسەنە. چوار نەفەر چیم لەورە فرە هەن داشت، غراز مەنی وە جیەو، وە چیمن وەتیم غرازێ لیا باریمن. غرازێ لیا باریم، ئێوارە بی وە یە جا سیارەی هات، دوان سیان عەرەوەیلە لە ناوی بین، جەماعەت مەسئولەگە. هاتن یە چە کەین لێرە، چە هاوردی و تەوری هاوردی و قاپیا بشکنیگن. قاپی ماڵا وسا زانید، قاپی گەورا بی. گەورا بی، ڕاست. یارو قاپی کوڵەگە. مەموم وەت یە چە کەیتە وە دی، وە چە دیرین لێرە؟ مەموم وەت ماڵ خومانە و هاتیمە بەس غرازێ لەما مێش بێ. بۆی من. خاس. وەت ئەگەر بمین لێرە ئەلان بەیمەدان سجن، ناکەیمن. فە یەک شورتی وەلمان بی، حەیدەر حەسەن شورتی بی، دەست کرد وەلیانا بی، ڕەشاشە ڕامان کیشا بێگە لیمان. باوگمیش وەتە مەموم، وەت بچیمن یانە شەڕ گەردن. شەڕ گەردن. تەورێ هاپیان ڕەچات نەڕە ماڵە بشین. ماڵەیلەمان ئیمە بنسبە ئەڕا ئاوەیە ئیمە نەنیشتنەتێ. بەس ڕمانن ئێ گشتی. ڕمانێ و غراز ناوێ و گشتی بردن. تا ئیسە لەولا نیشتنەتێ، تا ئیسە ئەلان تا ئیسە هەم لەتی بیون. مامۆستا زاری مە وەتیم ئمڕوو باس ڕووشنهویری کەیم وەلی ئی باسە فرە جەوانبێ فرەسە. باوەڕ بکە جەنابت حەتمەن لە من خاستر ها هویرت مانگ 6 بوو. لە 6/6 گشتی تەهجیر کردن وەخت مەوسمە. هەرچی ساڵەگە چە زراعەت کردیە مەوسمی بی. ئیمە گشتمان زانیم ئەو دانیشتن لە ئەوەیشە زانیدن ت زمسانەگە گشتی زەوی کاڵیدن. ئەگە گەنم بوو، ئەگە جوێ بوو، ئەگە تەماتە بوو، ئەگە بامی حاسڵەیە درەوەگە، وەخت درەو گەنم و جوێسە، وەخت حاسڵە، میوە، تەماتە و بامی و ئی چشتەیلەسە. حەتمەن داشتیم بوسان داشتیم. داشتیمن. و ڕەسوولە بەریش. خەلیە کاڵیمن گشتی تەواو بی. گشتی مەنە جیەو. گشتی مەنە جیەو، بەس پەس و پوڵە بردیمن. پەس و پوڵە بردیمن ئێ ڕوژ گشتی وە وە نیمە قیمەت. وە نیمە قیمە، ڕوبعە قیمەی وە هیچ. فرەتیمێ. مامۆستا وەرج لە ئەوە ئیمە لە ناو شار، ئیمە لە مەدرەسەو هاتیمن، دیمن دنیا سخڵجمە و شیویاگە ناو بازاڕ. پرسیمن چێگە، وەت کورد بگیرە. کورد بگیر لە ناو بازاڕ. هەم کورد بگیرە. وەت کورد بگیرە. یعنی هەر کە چەڕاوی بوو بەسە. بەڵێ. یعنی یەکی کی مامسە کوشتە وەسە یەک بەدبەختێک لە حەمام بی وسا، حەمام مەنەلی، لە مەنەلی مەردم جەم بی. نا شارشە مەنەلی. شەوەیە کوریۆر دژداشەیە کوریەوە کەلپە لە حەمامە لە ژیری بی. چونکە والله یعنی مەئسات بی. قەهرەیە ت لە شار خۆت، لە شار خۆت و دوان دەرت بکەن و هیچ نەکردی. یعنی مە چوار باپیر، چوارمینم لەورە دەفنە. باپیر باوگم لەورە دەفنە. برا ئەڕا وەیشە خوسە خۆی یەکێ تیەی ئویشی وەڵا ئەو زەمانە فرە خاستر بی، تا بزانم چێ خاستر بی. ئەوە لە گشتی بەتر داخت داخت کولنیدەوە. ئەوە بەترت کەی. بابە موە وەزعی دم چە کردمە تاگە تو چە دیدە لەو زەمانە؟ چە دیدە؟ جارێمان خۆی بکە، 20 ساڵ عەمریا، 25 ساڵ عەمریا، چە دیە لەو زەمانە؟ هیچ. ئایا یە مەئساتێگە لە عالەم تا ئیسە لەوا چشتی بگیرە بچوو تەنی کورد بگیرە، وە خۆ شار خۆمە، ماڵ خۆمە بگرنم یعنی. والله خوی مە وەتمێ ڕادان ئەو داوە. یعنی قیاخەی و قسیەی کوردی بکەید. بەڵێ وە باسی کردیم وەچی قیاخەی باسی کردیمن قسیەی کوردی بکەیدن. هاس ت شار خوەد و لەتی پیا بیدە و باوگد و باپیر ئاخر بەس من نەزانم کورد باوگم باپیرم، یە زانم کوردی، یە زانم ئەوە چە بوشن. خودا خوی لە قورئان ئویشی خلقناكم شعوبا وقبائل، خو ئەوە یە زانێ، یعنی هەم یە زانێ ئەوە زورە. ئەوە زور نیە. إمام علي سلام الله عليه: الناس صنوان، إما أخ لك في الدين أو نظير لك في الخلق. یەعنی ت یە قمەی ئنسانیەتە یە قسە. یا چشتە عەزیمە، یە مەقولەی ئیمام عەلیە، حەتا ئویشی لە ئومەم متحدە. ئا ئویشی لە قاپی ئومەم متحدە، کول ئنسان فعلا یەعنی. فەمە تو شوونەگەت خودا خەلق ڕامێ یەکەی تی بایگن تێ لا دەرچوو، من بشوون ملکانە باوگ و باپیرمە لێرە. یەعنی مە داشیم، خودا ڕەحمەتیان بکەی ئاغا باوگ و تارق. وەت ئێوارە بی ئاغا جلیکانێ نەفت هاوردوی ماڵا بسزنی. ئمجا ماڵێ داشتن ماموستا، قەلعەی بوی. یان خوەیان سیارە داشتن ئەوسای مارسدسە داشتن. ئەوان ماڵەگەیان قەلعەی بوی. گراجی رای کردن، یەک قاپی بەرزی رای کردن، وەخت نویسە بێ. وەت ئیوارە بوی، ئیمە ئاغا خودا رەحمەت کەی ئەبو تارق، وەت جلیکان نەفتا هاورد، وەت ماڵا سزنم لێوا، نیەیلم ئەی داخە لە بان دڵم بمینی. ئاگر بگرێ خاسترە لەوە وەت سزنمێ تا کەسێ نێ، وەت وەیە جا دیم یەکێ هات وە کوڵ و پاسکڵە و خوەی و ژنێ، قوری بویچگی ها بانە ناوی و پشت پاسکڵەیە و هات، وەت مەبی چە تو؟ وەت هاتمە وەڵا ماڵ من ئەیە. ماڵە دانەسەمە و بوەمێ. و یەی وەت نەفتا هاورد ڕشانە لێ بسزنێ، براگەی قەبوول نەکرد. سامی خودا رەحمەت بکە ئەبو ئەحمەد قەبوول نەکرد، وەت نەسزیدێ ئعداممان کەن. وەت غرازمانیش بار کردویمن. بۆ خودا بیاتام سز ئعدامیش کردن. ما ئەو پاسکڵ و قوری هاتە بنیشە شون من بزان، هەی قەلعە. مامۆستا ئینسانیەت کورد چوینە. خودا رەحمەت بکێ ئاغا وە دیمێ یا خوەی و ژنێ هاتنە و هویچ نێرن قوری بویچگەی دێرن. و من شکێ هاتە ڕێ کورە چە ماڵێ ئیش ئەرا چە ماڵێ هاتە وەت چە دیری چا هاتیە شەو خەفت ها کوو؟ یە قەلعەێ تو چە پڕێ فندقە ڕا خوەی چە. وەت وەڵا من هویچ نێرم، هە یانە دێرم و هاوردمەسێ وە. وەت وە ئیشەت وەی قوریەو بکەیت؟ وەت چێو بان لۆریاگە. دووشەک رێ هاوردە و خوار، بەتانیە رێ هاوردە و خوار، قەزانی رێ هاوردە و خوار. عەجیب. وەت بنیشە ماڵاگە، ئەی غرازەیلە، وەت پیاگە گیرس. وەت مە هاتمە ماڵات بووەم. بزان. بزان چ ئینسانیەت. حەقیقەتەن چشت عەجیب غەریبێگە وەڵا. هاتە ماڵێ بوە یا خودا رەحمەت بکەی خوەی بەحس ئەڕامان کرد. وەت چگیمن، وەت هاتیم لە نزیک سەیتەرەی بەلەدروز، نوامان گرتن، را کوو چین؟ وەت ئیمە بارمان کریا و وەت باردان کریا، وەت قیەخەس نیەچین. عەجیب. ئەی لا ئولایا بە ڕا وەگۆرە مەڕە ماڵەی خۆت. وەت ئیمە لە ماڵەمە، وەت لێرە نیەچین و را کوو چیم؟ وەت ئیمە ڕا بەغدا چیمن، کە شوون نەیریم، چیم ڕا بەغدا. وەڵا وەت دی هەر دعا کریم، وەت خودا حەقان یە زابتێ هات، وەت ناسیەم. دعا بکەی لە ماڵەی خۆم دەرم کردنە بەس بیلنم بچم. تا وەت چەدە؟ وتم وەڵا من بارم کریاگە و نیەیلن، نیەیلنم بچم ڕا بەغدا بچم. نە ماڵ لێرە، ماڵم بریا و لۆریشە ماڵم ئەڕا کوو بچم؟ وەت وەتە پێ وەت ڕا نیەیلنێ بچوو؟ وەت ئەمر دیریم یانە مەمنوعە لێرە بنیشن. ئێ وەت خۆ من نیەتوام دەرچیم. وەت سیارەی ڕامان دەرکرد، وەت بزان ئەیە ئەی پیاگە ڕا کوو توای، وەت یانە بەدبەختن. زابت هەم لە ناو شەریف ئینسان هەس هاتە شەریفە. وەت یانە بزان ڕا کوو توان بەیدان وە ئێس وە لە نوایان ری کەی تا بزان ڕا کوو چن. وەت ئیمە هاتیمن ڕا ثەورە هاتیم. یانی چوونە بزان ئینسانیە یەی و ئینسانیە ئەوەگە هات و تەورێ هاورد ماڵا بڕمنێ. بزان. یعنی حەقیقەتەن فکر وێ کارە بکەیدن عەظەمەی شعبە دوینیدن. وە ڕاسی یعنی ئەی ظلمە ئەی جەورە چ ئەجور ئینسانی لێ دەرچوودە ئەچوی فکری دیرێدن، یە کی قەبول کەیدن لە ماڵەی دەرێ بکەن، وەی شیوە وەی تەریقە دەرێ بکەن؟ ئەفەندی هاتێ بنیشە شوونەێ من، وەڵا من بام دووشەک و پەتوو هەرچی بوودن گڵێمی بوودن بام بەمێ پێ، وەڵا تو هیچ ناوەریە فەقیریدن. نەزان چ ملەتی چ وەڵا مامۆستا ئیمە لە ناو شار نیشتیمن هە لە ئێوارە وە کوچک دانەریمان تا شوەکی. ئەی ئیرانیەیل، ئەی بەرزانیەیل، ئەی ئیرانیەیل. نە بەرزانی نە ئێرانی. یەکی هات لە خۆیان شەو یە بتر نەفت کەن لە قاپیامان قاپیامان بسزنی. خودا ستر کرد چارگی گشمان ساعت 1 شەو. ئەوە کاک مامۆستا تاروە هیچ وە دەست یا هیچ ئنسان هاوڵاتی هەلێوا بوو یان هەلێوا دی خۆیان وەتوینە پێ لێوا بکە، وە کەیف خۆی نییە. هەم بەعسی بوو. وەڵا زوڵمێ لە شەعب کورد کریاگە تا ئیسە نەوێ یانی سێ لە بەغدا تەهجیر بێ وە بی کورد فەیلی گشتی کریان کریا ڕا ماڵ و مناڵیان و کوڕانیان چووەن. تێدە لا خۆمان تەهجیر داخلی بی ئەوە بێ لەوە یا خانەقینە یا تەهجیر داخلیە ئەبەدەن کەم نییە وە گورە ئیمکن لەوە سەخترە. سەخترە، چەو دا ماڵەی خود و بریاس، چەو دا زەوێگەد و بریاس. هایدە وەراوەرێ نیەتوێ بچی دەورێ. فایدەی چەس. یانێ چە بشم وەڵا ئینسان یە حایر بوو یانی چە. حەقیقەتەن یانی چشتیگە فرە سەختە فرە، ئینسان دڵی توێ تەحەمولێ بکەێدن دڵی شیری بوودن. مامۆستا خوەی یانی ڕژیم ئینسانیەت نیاشت، وە دو چەو نوڕسە مەردم، وە یە چەو نەوڕسە. حەتمەن یە کاریە. یانی نوڕیگەتە مە لێرە یانی حەق ها ملم باید بچم عەسکەری بکەم. من بچم خزمەت بکەم. ها؟ وەختیگ تیە حەقم توام لە وڵاتە. ماڵەگەمیش بەت. دەمت خۆش بودن، مامۆستا زاهر، واقعاً هەم ناخوەش وەپیمان هەم فرە دڵگیرمان کرد و هەمیش ئستەفادە کردیم لەێ باوەتەوە، بایەسە بزانیمن چە وەپیمان کریا. دەم و نەفەست خۆش بودن، ئەڕێ ناوبڕی و تیمەو تەواو باسە کەیم. کاک فرەیدوون، مامۆستا زاهر هاتیمەو جارێ تر ڕێ باسەگەمان کەمی لێ جەو خەمە دەرچیم، حەیاتمان گشت هەیەسە. ها وەڵا هەیەسە. بایمن باس بکەیمن، بیشیمن ئەو وەختە مامۆستا فرەیدوون تاگە نزیکمانەوە بکەیدن لە مەنەلی و شار مەنەلی. چە داشتین؟ تلفزیۆن بی، رادیۆ بی، جەریدە بی. یعنی حتمەن جەناب ڕۆشنهویری ئیسە و ئەوسایشە وەی جور بیدە، ئی چیشتە لە خالیە لە خوڕایی و نیەتی، وە قەوڵی کابرا وتێ. حتمەن یەک ئەساسی دیرێدن. ئەو وەسائل ئەخبارە بڕەسنێ پیدا چە بی؟ مامۆستا، من چونێ وە فکرم تیە لە ساڵە تەقریبەن 66، خوەی وەرج لە یە رادیۆان هات. رادیۆ. لە ساڵەیل 60، 61 رادیۆان هات. خاس. یا رادیۆانە هاوردمە دەمێ ماوەگور. پاتریاگە چەنە پاتری سیارەێگ بی. ئەبی ماوەگور. خاس. ها؟ خاس. یا، حتی لە ئاوایش ئیمە هاوردیمن، ماوەگور وەتنە. گورەگەی ئاوەلێ. یا، گشتی، گشتی، یا. ناوی بی. ناوی بی، وەتن ماوەگور. بەڵێ. دیان ئەوسا خۆ زانی خو کارەبان نەوی. نە، نە، ها؟ نە. هاوردن ئیجار ئەی رادیۆانە هات دەور ساڵ 66، 67 ئەی رادیۆانە هات، رادیۆان بچکە هات، پاتری وەلی ئەبی. خاس. مسەجەل بچکەیش هات. خاس، ڕاستە، ئەویشە دی. مسەجەل بچکەیش هات، یا خۆمان گورانی چڕیمن، قسیە، هۆرە کردیم، قسیە بەعز بانێ، گورانی، هۆرە. هەرچی بیدی. رادیۆان گەوراگە، شەو نیشتن مەردم. وەرج لە ئەوە خو گشت نیشتیم لە لای کەیوانویلم مەتەڵ ڕامان وەتن. مەتەڵ لە وەتن. دیواخان مەتەڵاگە نیشتن یە لە مەردم. دیواخان، دیواخان گەورە ماڵ کویخاگە مەتەڵ. دیواخان هەم داشتیم. ماڵێ، نەعش، اختار نا، دامە ئیمە، ماڵێ. ئیمە ئاوای ئەهتمام وە چێ چی بەس داشت؟ ماڵ مامۆم یە دیواخان گەورای داشتن. یە گشتی لە ناوی جەم بیون، بەڵێ. بەحس کردیم تا 12 لێوا، تا 1 بەحس کردن لە ناوی دیواخانە. خۆزگە. مەتەڵی. لە لای ژنەیل نیشتیمن، ژنەیل گەورا، باپیرەیل گەورا، نیشتیم لای مەتەڵ ڕامان وەتن، مەتەڵ قەدیمەیلە ڕامان وەتن. لە نیمەوە دو بانە شەوەدەم بە کەملی کەم. تەواوی. هێشتا تر روژاگە هەم فکری بکەیدن، هەم فکری تا بکەی. ئەی شەوە بای بکەی، بەحسی ئم جای بکەیدن. کار صحیحە یە، تا ئنسان تەبع لە دەماغێ بود و فکرێ بکەێت لە هویری نەچوو. و رادیۆانە هات ئیجار مەتەڵی وەت لە ئداعەی کرماشان بی. چیرۆک شەو بی. بە کوردیە. ناوی چیرۆک شەو. چیرۆک شەو. لە ساعت 8 کەم چارەک دەرچوو. نیشتن یە گشتی دەوری گرتن، تا هەناگە. وەختی گورانیەیش دەرچگ عەلی نەزەر. خودا ڕەحمەت بکەی، ژنی هاوسامانم بوو. وەختی عەلی نەزەر دەرچگ، ماڵ وە ماڵ گەردی هاوار کرد، بنێ بانێ عەلی نەزەر گورانی چڕی، هۆرە چڕی. تا چگە و خلاص بی، خوەی چێ. یعنی، یا ئی خوەی چیشتنی نازاریگە مامۆستا، وەلە و خیریات بخەنی. واقعاً بەس، نازارە. هی وەی دێت. بەساطەی و فرە. واقعاً مجتمعیگە، ئەو وەختە وە، دی وەختێ هاتیمە ناو شار، ئیمە ساڵ 70 وەرەوبان. یعنی، من وە فکرم تێم لە ساڵ 67 بی، تەلەڤیزیۆن ماڵ خاڵۆم دیم تەلەڤیزیۆنی سەننە. لە دوای 70، یا بەحسێ درم مری دەخەنە، یا پێ بکەم، بەحسی بکەم ڕاد. بەڵێ. ئەنە تەلەڤیزیۆنایە دیدە ناو قەحوەیلا، ئیمە چیمن، لە ماڵ نەیاشتیمن ڕاستی تۆ. گشتمان نەیاشتی. ماڵ، نەیاشتیمن. بەس لە ناو قەحوەیلا بی تەلەڤیزیۆن، چگیم نیشتیمن لە قەحوە تا ئەخبار، فیلمی، ئەخبار داشتن، فیلمی داشتن. گورانی، چیشتی دەرچگ. لە منەلی، ئیسا لە منەلی، وەختی تەلەڤیزیۆن دی مەردم گشتی داشتن، یە ئەریەل بەرزێ کردن تا کو بکیشی. تا ئیلام بکیشی، ئیلام. کرماشان کیشا. باید شەو بەس وەرە شەبەکە بکردەی دەورە، بکردە چێنە، ئەولا. هەنە ئەریەلانیە، بەڵێ. بکردەی دەورە ولا. فرە ماڵەیل گشتی بوورینە و لە خوارەوە ئەسکۆل ئیسپانێ خڕێدان، خڕێدان وەرێ کردنە ئورە تا هەند نەخسەمان بەغدا. قەنات بەغدا. بەغدا نایمە وەختە بگرنەمان تەلەڤیزیۆنەمان خراوە مێرە بەعقوبە. وە چێ هوشی نییە تەلەڤیزیۆن، وەتیم ئێران یەکیشێ. وەت رای مە دایمە سەمێ را ئێران دایمە سەمیدا. ئەمن رامان ئاوردیم و غێر قابی و تەلەڤیزیۆن بنەشانە و بووە لە بەعقوبە. هاتیمەوە ڕا منەلی. یعنی، چیشت خوەشی بی ماڵەیل دویاخر، مەسەلەن، وەختی لە منەلی، دویای ساڵ 70 ئۆرزدی کردن وەزانی. دی مەردم گشت تەلەڤیزیۆن سەن، سیە و چارمگ بی. سیە و چارمگ بی. ڕاس. وە 77 هەندا هات. وەلەو قسەت وە شەکر بریم، یعنی، من لە 74 من لە کووت بیم. تەعین بیم لە کووت. ساڵ 74. تەلەڤیزیۆن نەبی. نەی. نە، بەتە نەڕەسیە پیان. نەڕەسی. نەڕەسی. کووت گشتی. کووت گشتی. من شارەگە، یعنی شار کووت ئیمە تەلەڤیزیۆن نیاشتیمن. نە، حتی نا چایخانە، نە ماڵ، نە هەن. بەس لە ساڵ 75 نان برجێ کردن ڕا خۆدانی یعنی کاکە، وێ حاڵە بلا لێرە باسی بیشم مە، ها فکرم 73، 74 بی، 73 و جاری بارمان نەکردین. ماڵ تاهر عەزێر، خودا ڕەحمەتی بکەی، دە ئەرێ لە بان خانیە من نەزانستم چەسە، پرسیار کردم، وتم چەسە یە؟ وەتن یە تەلەڤیزیۆنە. لەوا یعنی دەرچوو تەلەڤیزیۆنە. ئەمە ئەسڵەن نەزانم تەلەڤیزیۆن. یعنی، مەقسەدم لێ کەلامە چەسە، یە خانەقین وەرجە کووت بەس ڕەسیەسە پی. بەس ئەوسا بەسرە، باس بەسرە کردن. وتن هەم ئێران سینێگ و هەم کوەیت سینێگ و هەم مەحەتەی خۆیان داشتن. ئاخر مەحەتە بەس داخلی نەودن، ئەکید خارجی کیشی، لە نزیکن ئەوان، یعنی. مامۆستا، ئیمە ئیقا ئەریەلە بەرز کن و 6 مەتر، 7 مەتر بوو. یعنی مە تەلەڤیزیۆن داشتیم وەختێ خڕێ دەمرۆلا رووسیە کیشا. رووسیە کیشا تەلەڤیزیۆن. وەڵا برا، وی خۆدام خۆش. ئاری، لا فرە بەرز بوو، 6 مەتر، 7 مەتر. شەبەکەی دریژ کردی. بەڵێ. شەبەکەی دریژ کردیمن تا بکیشی. وەڵا برا، وی خۆش دام. نە، مە شەبەکەی هەنە ڕام هاوردن خەریتە وە چوو. کردمە رووسیە سەر. ئێران طبعاً اعتیادی بێ، لە زەمان حەربەگە نیە بێن عێراق و ئێران. ئاوا بی، ئەم لە بەغدا لێرە، ئەرێ حتا مامۆستا بەس ئەواج وە چوو وە هەن بیانە عادی چیشت حتا ئێ ڕادیۆان، ماوە گوراگە. ئەو ئەریەل بەرزی ڕێ کردیم لە بانی من. ئاوای بی من. نەکیشا بەغدا. ئەریەل بەرزی ڕێ کردیم لە بان وە نێ. وە گونگانێ نایم لە بان، وایرە ڕێ کردیم، سیمێ ڕێ کردیمن. ڕادیۆ بکیشی، تا بکیشی. ئەریەلە ڕێ کردن، ئەرتە ڕێ کردن ئولا کیشا، عەدد ساف کیشا. مامۆستا، وەی حاڵەتە باید بیشم ملەتەگە ئستفادە کرد لە ڕادیۆ. یعنی، یەک تەغییری کەفتە ناو ئەی ملەتە، عەقڵ، فکر، هویر بکەن وە چشتەیلێ کە نییە لە منەلی نەویا، لە خانەقینی، لە شارەیلە گشتی نەویا، لە تەلەڤیزیۆن، لە ڕادیۆ ئستفادە کردن. طبعاً مامۆستا خوەی، یعنی، تە وشی هەرچی بوینید و هەرچی ئەشنەوید، زیاتر زانید. زیاتر زانید. ڕاس. ئیمە لەورە مەردم، خصوصاً پیایلە گەورا، ئەمە لە عەقلیە قەدیم بوو، ئەمە تەڵاگە بوو، یەو. ئیمە خوەنسیمن، نا. لە ئەوان، مەسەلەن چشتەیلی وەتیمن باوەڕ باوەڕ پێ نەکردن. باوەڕ پێ نەکردن. ڕاس. یعنی، مە باس ثەقافە و هن کردین، ناو منەلی داشیمن، مەکتەبێ گەورای داشیم لە منەلی. مەکتەبە بوو. مەکتەبێ گەورای بوو، یعنی، ئەی جوانەیل منەلیە گشتی، مەسەلەن ڕوژی جمعە گشتی لەوری وە. مەسەلەن، لە مەدرەسە هاتیمەوە چیم ڕا کو؟ ڕا مەکتەبە. ڕا مەکتەبە چیم. هەر مەدرەسەیەک مەکتەبێ لە ناوی بوو. خاس. ئەبوو یاروو دەرسمان عەرەبی دا. بردەمان، ڕا مەکتەبە بردەمان. چا نشانمان چوو کتاب تێریدن لە مەکتەبەگە. خۆمانیش هاوردیمن. بەس باوگەیلمان قبول نەکردن. وەت کتابەی خۆت بخوەن، لە کتاب مەدرەسە بخوەن. یە چێگە هاوریەسە؟ فە ئیمە ئەوسا کتابەیلەمان خو گشت جەڵدی وە جەریدە گرتیم. فە کتابەگ لە مەکتەبە هاوریم هەم جەڵدی وە جەریدە گرتی. تا نەزانی. چیم ڕا کو، چیم ڕا ناو باخەیلەگە. چیم ڕا ناو باخەیلە تا کتابە بخوەنیم. یە ڕوژ لە ئاوای نیشتیمن، من ڕا سەردان چیم. هەم پیاگەیل پیرە نیشتین و تو بەغدادی بی برا؟ ئا، بەخ، مە هەر لە مناڵی کەفتمەسەو بەغدا. فە باس کردیمن، وتم ئایمێ داوەزیاسە ناو مانگ، وەختە ئارمسترۆنگ داوەزیا لە ناو مانگ. یەکە زان چە وتە پیم، تو لە خۆدەو مەدرسە خوەنسیدە، هن خویە. یە عەقڵ دا ئایم داوەزیا لە ناو یە مانگ. ساڵ 69 بی. دی ئارمسترۆنگ. 70، 69 بی، ئەو وەختە بی. ئەو وەختە بی. وتە پیم تو لە حساو خۆت خوەنید و هن و مەدرسەید و چەید. ئێ قسە چوو عەقڵت؟ باوەڕ وەڵا شتی هەر یا وە عەقڵ من چوو، عەقڵ من چوو، یە واقعەگەسە. مامۆستا ظاهر، جەریدە و هنە هاوردە، ڕەسیە مەنەلی و ئیمە یەکی بوو دکانی داشت، یە جەریدە لە بەغدا شوەکی لێرە کلی کردن ئڕا کوو؟ ئڕا مەنەلی وەل سایقەیلە، سایقەیلە کلیان کردن. هاوردنێ، چیمن جەریدە 25 فلس بوو یان چەنی بوو سەنیمن، جەریدە سەنیمن. هاتیمە جەریدە خوەمان خوەنسیمێ. مەردمیشە یانە خوەناوەری دێرن لە قەهوە نشتن خوەنسن. ئەی جەریدە هنە حکومەت بوو، تەریق شەعب بوو. ئا. ئیجار هنە تاخی هات، تاخی هات. یانە سەنیمان. ئیمە هن سەنیم، وە دزیەو چە سەنیمن، تەریق شەعب سەنیمن. بەڵێ. ئەو نووسانە ملمان یە تەریق شەعب. جا یەکی بوو، هەم شیوعی بوو، وە دزیەو هاوردێ ڕامان، نایە بەخەڵ، هاوردێ ماڵ ڕامان. تا نەونێ نەیسێ، چە بخوەنیت؟ تێ نە حکومەت بخوەنیت؟ ئەوە تامدارترە و شعر ها ناوی و ئەدەبانە. یعنی شعریش جوان جوانە. لە مستوای شخصی مامۆستا، جەنابت لەو موقع دەس کردیە شعر؟ من یە اهتمام بە شعر؟ من مامۆستا شعری حتی نەشری کردم لە تەریق شەعبیشە. بەڵێ. وە غیر ناو، نیام ناوە. ناوە وە فکرم نیە، ناو ڕەمزی، یعنی ناو وهمی، مستعار، ناو مستعار. نەشری کردم لە تەریق شەعب. ڕا الثقافة الأدبية، جا جەریدە هەمی مجلة الأقلام. ئا، ئەقلام، لە مجلة أقلام. بەڵێ. چەنێ کل کردم، ها نیسا: يحتاج إلى اطلاع، اطلاع أكثر. أكثر. ئا. نیان ماملە هن نیە، مەدح ئەو نیام. نەشری بکەی. نەشری نیەکەن، ها، نەشری نیەکەن. فرە کل کردم، و من لە بەریدەو کلی کردیم ئەوسا. ئا. لە بەرید، بەڵێ، بەرید مەنەلی و هن خۆیان نییە مامۆستا ئاخر. زانینی نییە، چشت حەقیقەتەن هەر کەس خەڵک ئەو شارە نوێ و نزیک لەو شارە نوێ، ئی چشتەیلە گشتی تەسەوری نیەکێ. تەسەوری نیەکەیدن. ئا، ئەو موقع لە مەنەلی مەکتەب، سندوق بەرید بوودن، لە بەرید کل بکەیدن. لە مەدرەسەگان جوانەیلیان، جوانەیل ئیچونی محاولەی بکەن، ئیچونی تەلاشی بێن، تا ئەگەر یەکێ، مامۆستا زار حەتمەن وە تەنیا نوێ، حەتمەن مەجموعەی شەباب وەلێ. مامۆستا مەهرەجانات بوو؟ بوو. مەهرەجانات ئەدەبی بوو. ئیمە مەدرەسە، ئەقدەم مەدرەسە، مدرسة مندلي الابتدائية الأولى للبنين، ئیمە لەتی بویمن. لە ساڵ 61 من لە سەف یەک بویم. ئەی قاعەگە تی بوو. ئا. قاعە فرە گەورەیە تی. چەنێ مەهرەجان و چشت بوو لە ناو ئەی قاعە کردن. داشتیمن ممثلی، هەی سەباح، نقیب الفنانین. ئا. سەباح مەندەلاوی. مەندەلاوی. یا هات مەسرەحیات، ڕێز و حورمەتمان ڕێ. خۆی و خودا ڕەحمەت بکەی جواد کاظم فرە لە مەنەلی. یە جا هەم خۆمان هن کردیمن، ئیمە مەسرەحیە کردیمن، خۆمان مەثلی کردیمن. ها؟ ئەچوونە کاری بی. ئا، خۆمان مەثلی کردیم لە قاعەگە. من شعری نووسام، هەم شارە کردم. شعرە من، والله، خۆق نیاشم شعر مەدح بنووسم، والله نەیشتنم بخوانم. های سیشم حەز لە مەدح، یەکید و یەکی. نیە، نەیشتنم بخوانم، والله. ئا. والله هنی دانە پیم، هدیە دانە پیم. وەت وەقت نەمان، وەقتا خلاص بوو. یەکی خودا گوشی وە خێر بزێ، سەر دکتۆرە. وەت وەقتا خلاص بوو، یەو دی بخوانین دی. تجاوز وەختە بکەین. ئا، خۆی نەیشتم بخوانمێ، هدیە دانە پیم. مەدح لەتی. ئیمە مامۆستا، هدف ماویە مامۆستا، یا کل پەنجشەمە شعری خوەنسم. من چ وە داخەوە گشتی چوو تەلەف، فرە نووسام. حرام، وە فکرمیش نییە. نە، نییە خو ئەگەر طبعا، یەمینی. بالنسبە ڕا ملاحظەی من دا دێرم، یعنی لە بان مەدرەسەیلەگە زوو بنایان کریا لە زەمان بشم نوری سعید. خاس. من لە ئەعدادیە کووت دیم ئەی چشتە لە مەدرەسە، لە ساڵ 55 بنایە کریا. خاس. چیدە ناوێ قاعەی ڕەسمە تی بی. ئەعدادیە کووت. ئا. قاعەی ڕەسم، قاعەی ڕیاضە مغلق. ڕاست. حەماماتە تی بی، هن یعنی دووش، یانێ تۆپان کەن، یان ڕیاضە بازی کەن. مەکتەبێگە تی بی، یعنی باوەڕ بکە لە عێراق ممکن مەدرەسە دی ئەو جۆر مەکتەبێگە تی ئەو وەخت نوری سعید بی؟ مامۆستا. نە، من لە 73، لە 74. 74. ئا، لە 74، بەس بنایەگە هە قەدیمەگە بی، یعنی ئەو بنایە بی. ئیسە تێدە بانێ بنایەلە تازە لیان کریا. ها، یەکی تریش قوتەیبە لە بەغدا، لە ئالان. ئا، لە حەبیبیە، لە ثەورە، ئەعدادی قوتەیبە. ئا. هەم لێواسە. سی چوار قاعە ها لەتێ. ئا. مختبرات، سێ مختبر، هن ئەحیا و هن فیزیا و هن کیمیا و هن مەرسە، ئا. حتا قاعەیگ ها لەتێ 20 بە 20، 150 نەفەر گرێ. حتا لە بانەو شوون بیێن جهازن تلفزیۆن، سینەما. یا ڕوونی ئەوسا، بەڵێ، سینەما ئەوسا ئەفلام خستنەکە. یە لەتی بی. ئیسە بنایل مەدرەسە کریە، هیچ چشتێ لە تی نییە. نیە تی، نیە تی. هیچێ تی نییە. خۆمان دواخە خۆمان تا ساڵ 72 مامۆستا، ساڵ وە ساڵ. بنایەگان گشتی ساڵ وە ساڵ مەهرەجانی بوو، هنی ڕەسم. ئا. مەدارس گشتی اشتراکە پێ کردن و یە جایزە نان. جایزە ڕا یەک و دوو و سێ. مامۆستا دیریم عەلی مەندەلاوی یەکمین ڕەسام، ئا. یا ڕەسام فرە گەورای. عەلی، ئا، کاریکاتێرە، ئا. مەنەلی خوی. کاریکاتێر، ئا. فرە فرە داشتیمن لە مەنەلی، ئیمە خودا ڕەحمەت بکە ئستاد مسلم، مسلم دەرسمان دا فەنیە، مەهرەجان، یعنی هنێ کرد، مەعرەزێ کرد، عەقڵ وسان. و دویمشی وەختی مەسەلەن ڕیاضە، یعنی ئۆلمپیاد بوو. خو دی مەدارس گشتی استعراض و شارک کردن، وەختی چیدن عەجیب بوو، عەجیب، والله العظیم. خو شارەیلە گشتی لوا بی، سە خانەقین ئیمە هەم ئەوسا مناڵ بیمن، خانەقین یعنی کاکە، باس ئیمە کردی. مناڵ خانەقین و ناو ئیمە ئی چشتەیلە دیمنەو، ئەگەریش نەیمە، کە من کەمێ سنم لەویە بویچکترە، نەیمە، ژنەفتم و لەوە چشتی بیە، لێن برایمان، باوەێلمان باس کردنە لەوا چشتی بیە. لە مەنەلی حەقیقەتی من نەڕەسیە پیمان ئی کاروبارە. باسەگەت فرە خوەشە مامۆستا، جارێ تر ناوبڕ بویچگی چیم و هەم تیمەو تەواو باسە کەیمن، دەم و نەفەسدان خوەش. حەقیقەتەن تەسەور نەکەم تا ئیسە مەنەلی ئی جۆر چشتە تی بوود و ئی جۆر حەرەکەی لە تی بوودن. تەمام. مامۆستا زاهر، باوەڕ بکە تەماشا کردی لە دەم چەومان، یە تەعەجوبێکمان هات. نە ئنتقاسەن لە شار مەنەلی و ملەت مەنەلی، چونکە ئیمە گشتمان هەر ناوزگ یەکیمن. کوردستانە گشتی. گشت مەنەلی و خانەقین و شارەیلمان گشتی فەرقی نییە. و چونکە نەڕەسیەسە پیمان، ئیمە وەختێ گەورا بیم و دیمن مەنەلی کەفتە وەر بەدبەختی، هیچی نەمەن، ئەو ماڵەگانیانیش نەمەن. ئێ حەرەکە سەقافیە و ئێ حەرەکە مەهرەجانات و ڕەسم و ڕیازە و ئەیە گشتی لەێ شارە بیە، حەقیقەتەن م ئۊشم چشت فرە گەورایگە، دەلالەتە ملەت ئی شارە، ملەت دووس حەیات دێرن. زینگن. زینگن. توان... نەفرەت لەو ڕژیمە کە ئەی شارە وەی جورە پێ کرد، تواست بخەێدەو دویا. دەس دامەن، هەم ئەوەڵ و ئەخیر بی، ئی ملەتە بکەێدەو دویا. بەس ئیسە، یەعنی، دۊنیمن یەک شەخسیاتی چۊ سەباح مەندلاوی، یا دۊنیم چۊ عەلی مەندلاوی، چۊ، یەعنی، فرەمان هەسە، یەعنی، بلیمەتە لیان دەرچگە و دیارن. حەتمەن ئەو مامۆستا. دیاری. فرەتر ئەو ئەجوا، تاریخ دێرگە ئەو ئەجوا کە ئیسە مامۆستا زاهر باسێ کرد، ئەو جەوە یان لە تی بیون، ئەو کارەیلە کە مەهرەجان بکەن، مەرسەم بوودن، ڕیازە، وەک ئۆڵمپیاد بویچک لە مستەوای بویچک، منیش ئۆڵمپیاد وەک ئۆڵمپیاد ئیزم، بەس یەک محاولەی بی، تەنزیم هەنیک منافەساتی کریایە. تەبعەن. ئەیە گشتی چە دەرکردن؟ ئەبتال دەرکردن، قارەمان دەرکردن. یەعنی، فرە چشتە، یەعنی، نیشانەی تریش هەسە. ئەنە ئەوسا معلم و مەدرەسە وە گشت دڵیگەو کار کردن. یەعنی ئیسە نییە فکر خسوسی بکەێگ و فکر نزانم چە بکەێگ و بارگ و پویل و هن. ئەوسا وەختێ بەتەم ئەو مەدرەسە، ئیمە خوەمان کە تەلەبە بیمن، وەخت خوەی زانستیم مدەرس بی، فرە شەکەت بی وەلمان. یەعنی هن نەشات داشت، تەشجیع داشت. کارێ کرد تا ئیمە، خوەی چەسە ئنسان، خاسە مناڵ لە باوگ و لە مەدرەسە ئەو کارە بوو، لە ماڵ و لە مەدرەسە. وەختێ تر لە ماڵ مەسەلەن بیشیمن عەوائلە و هنە و باوگە نەخوەندەوارە و یا چشتێ وە عوزرێگە. بەڵێ. بەس وەختی تماشا چیدە مەدرەسە، یەعنی، چشتێ ئەجواگە هەم تەربیە و دنیاگە، هەم تەعلیم. دنیای شک ریشتێ سەقافەسە و مامۆستا مەدرەسە، یەعنی، خۆ خۆت وەتی هەم تەربیە بی، هەم تەعلیم. ئا. ئیمە خودا ڕەحمەتی بکێ، معلمی داشتیمن، عودی داشت. خودا ڕەحمەتی بکێ. و دەرس نەشید. نەشید. ئا. عودا ئاوردە ناو سەف تا بچاشنیم. مامۆستا لە بەغدا لێرە لە هەیشتاگان کە ئیمە لە مەدرەسە بیمن، ئەسڵەن نە نەشید نەمان، فەنیە نەمان، ڕیازە نەمان، ئی سێ دەرسە ئەسڵەن هە هیچی. نا، نا، ئیمە داشتیمێ. یەعنی ئیمە ساڵ وە ساڵ مەنەلی مشارەکە کردن لە مەهرەجان لە دیالە. بەڵێ. من خوەم قسە نویسام. خوەم قسەی نویسام لە 78. کلی کردن ڕا بەعقوبە. قبول لە ملی نەکردن. وەت با غەیری بکە. قسەت ڕا چە؟ نویسام أشجار البلوط. على أساس وە مل لبنان نویسامەسێ، وە مل فلسطینە. یەیشە خو قەزیە عەرەبیە، وەتە چاوە. پی ئستاد خورشید، گوشی وە خێر بزرنگی. وەتە پیم، وەت بۆ ماڵ باوگە زێ، بەڵوت لە لبنان هەس؟ نییە. وەتم مامۆستا دە بوو کی زانێ؟ جوزە وەت، سەحرا نییە. بکرێ، ها؟ بکرێ. نییە کاکە، وەت نییە، وەتم جەوەڵە، مەقسەد جەوەڵە. بەدبەختی خۆمانە، وە مل ماڵ ڕمیاوەیل خۆمانە نووسامەسێ. وەت و ماڵ قەریە ڕمیاو. لە جای کوردستان نووسیدن لبنان. وەت بکرێشە أشجار الأرز. ئەرز، ئا، ئا، کردمە أشجار الأرز، وەت قبول پێ یەکەم. هەر کە خوەنێگەی زانیگ لێرەسە. لێرەسە. ئا. ئەحداسەگە ئێرەسە و توانێت سەفەتر بدە دەقەی شتر. بەس، یەعنی بەس خوەنیدێ زانید لێرە بیا کارە. سەح. وەت، یەعنی وەت یە غەیر نییە کە هاس. فە مامۆستا ئیمە، خودا ڕەحمەت بکێ سەی زاهر. خودا ڕەحمەتی سەی زاهر بکە. وەختی چیدە ماڵیان یا هەم شاعر، هەم کاتب. چیدە مەکتەبەگە، هەر کتاب هەدیە، کتوبێلێکیش ڕا مەکتەبەی مەنەلی کرد. ئافەرین، هەر کتابی دەرکردم، بردم، نووسیا هەدیەت سەی زاهر. سەی زاهر نەقیب. وەڵڵا جامع هن نویسا، ملاحەزاتیش نویسا، شرین شرین، وە ملێ کتابا، فرە. یەعنی داشتیمن ئیمە ئەقدەم مەدرەسە، مەدرەسە زەرگوشیە لە مەنەلی بویە. بەڵێ. لە ساڵ 20 بویە یام 30. لە مەنەلی. بەڵێ، ئەو قەدیمە. ئەو ڕوژێ مامۆستا ئەحمەدی باسی کرد، ڕێز و سڵاممان ڕێ، باس ئێ مەدرەسە، مەدرەسە زەرگوشیە کرد. قەدیمە. فە مەدارسیش لە مەنەلی فرە بوی. و مسل مامۆستا وەت ئەوسا مەسەلەن دی ساڵ لە 70 وەرەی لا دی دەس مەردم دوێتەیلیان سەجل نووسان لە مەدرەسە، دراسە خوەنسن، ماشاءالله دەکاترە و خۆشەمیان ماشاءالله هەمی جیلێگ لیان دەرچێ. مامۆستا، حەتمەن جەنابت وەختێ محاولەی شعر بنووسیدن، وە تەنیا نیت، حەتمەن جەماعەت هەم هەسە، برادەر هەسە، ڕەفیقت هەسە، ناسیارت هەسە، لەو شارە فرە شاعری دەرچی. ئوێت وە کی متەئەسرین؟ ئەوانە وەرجە ئوێ خو باوەڕ کە کەمەگەیان کتاو داشت. ئا. کتاو هەر نەقلی بی. بەس نەقلی. بەس نەقلی. ئا، نەقلی. لە مەنەلی کی داشتیمن؟ ئیمە داشتیمن خودا ڕەحمەت بکەی میران. خودا ڕەحمەتی بکەی. سێ چوار دەفە ژنەفتمە ناوی میران. میران کەمی چرچەوی هنی نەی وە زوور دی. میران هن بی، بەس عەلێ وا کرد، سبحان الله کەفتەو ڕێ. یەعنی وەختی شعر وەت، باوەڕ بکە هەر کە کتاوی بگرێ دەس هەم نیزانێ لێوا. من خۆم وەلیا نیشتمە. چ قابلیەیگ. سەعبە. جا مەردم ئەوسا خو نەوی تەلەڤیزیۆن. چیش. نا. فە میوانی میران کردن تا بایگن شەو شعر ڕامان بوی. ئەمجا ئەو جمهورە، ئەو ماڵەیلە بنیشن گوش بەنە شعر، حەقیقەتەن مە فرە دڵخۆشم ماڵ وەختی مامۆستا باس کەی. شعر وەت، وەتی میران یە چ عاشقیگە. ئەی شعرە ئیوشێ. ئیمە لەبەن ئەشتەوە فرە حفظ کردیمن. وە داخەوە حتی لە لی سجل کردیمن. ئا. بەس وەختی دی مسجل بشگا هات. ئا، کاسێت. چ گشتی؟ وە داخەوە. والله العظیم. یعنی یەک شەو ئیقە شعر وەت، حتی وەت چو منافسە وەل هنا کردمە، یەکی لە خانەقینی، ژنە. شاعرێک لە خانەقین بوو. وەتا تا هەر کە بوێگەمەو ماهینە دەمە پێ. ئۆف. وەت چگمە ڕا ماڵیان، وەت مە وەلی ئاکرم، هەرچ کردمە ئی ژنە نەوردم. وەتم بیلا بکەفمەو سێ بەیتی. ئا. وەت کردمەو سێ بەیتی، ماینە دەرەقەتم نات، ماینە لە لێ بردم. ئافەرین. ئیجار مە وەتە تە هەو وڕمان کردیدم وە شعر عاشق و ئیمە گشتی عاشقی چە، شعر خودایی ڕامان بویش. والله وەختی وەصف سەماوات کرد، من نووسامەسێیان. نەشریش کردمە. وەختی وەصف، وەتی یەک راهبێگە، یەک عالم دینیگە. مامۆستا، دراسە خوەنیدن؟ نا. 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 خاس، بیشیم سێ بەیتی یاگە چواری یاگە مەثنەوی، ئەیە خوەنستن توای. عجیب. والله. بەهرە دێرن. بەهرە دێرن لە خودا. بەهرە دێرن. واقعاً مامۆستا، حتماً جەنابت لە ئیمە خاستر لێ باوەتەو. ئەی شعرەیلە کە مەثنەوی بوودن، سێ خشتی بوودن، چواری بوودن، پەنجی بوو، هەفتی بوو. یە گشت یەک ئوسول و قەواعدی دێریدن. ئا. ئینسان مەثەلەن چوار بەیتی، سیانە لێ نەفس قافیە. نەفس قافیە، یەک یەکێ لیان قافیەگەی شکڵی ترە. شکڵی ترە. خاس ئی کابرا، یعنی، چوێنێ کردە؟ ئاخ زانی چە؟ یانە جۆر ئایمەیلیگیش چنە شوون ئەی چیشتەیلە کی دیوان و چیشت خوەنینەو. یەیشی خوەنەوارە جێرە مامۆستا. ئەی. ئەڕا چە تاج هەلێ وا یان حافظ بوی. مزبان یە ڕووژێ ڕئیس حزباگە وەلی قسیە کرد، یەک سێ چوار بەیت وەت وە مل مزبانا، وەت خاطر خدا وازەلیم بار، بچوە ڕێ و شەڕت بخەلا. شەڕت بخەلا، وازەلیم بار. هەر کە بکەفتاگە دەمێ وازەلیم داو هجا شعر هەن. بایەسە 5 دینار بیاتە پێ یا 3 دینار بیاتە پێ وازەلی باوەڕ. داشتیمن ملا نامدار. سلیمان. سلیمان ئیمە لە بەغداد دیمنەیە، فرە شعر نووسا، عەرەبی نووسا، فارسی، فارسی و کوردی، فارسی نووسا، تورکی نووسا. ئیمە لە قەهوە وەلیە کانشتیمن ئەڕامان شعر. هاتە لامان، وەختی لە شەفەق بیم هاتە لام، دو سێ جا هاتە لام. یانە لە ڕاست شاعر بوین. شاعر یانی مەوهبە بوین. هن نیە کە دراسە بخوەنێگ و لێ. نا. خۆ مەلا نامدار خدا ڕەحمەتی بکە، یانی هەم شاعر بوین، بی خۆی چایخانەی داشت لایان. لە بازار تاجرێ. نە ئەوسا و نە ئیسەیش لە هیچ وەخت شاعری نان ئایم نیەیدن. نا. ئەگە کاری نەهشتۊدن لە ورسی مرێ. کاری هەبی، حەتا داری ساری هەم خدا ڕەحمەتی بکە. داری ساری خانی داشت، هەم لە خۆی خانچی بی، یانی جەماعە ڕەفیقەیلێ و هەن گشتیان دەور دانە لێ ڕە چون نیشتن وەلیاش ئەوانە هەن کردن. مامۆستا فرەیدون، وە ڕاستی بویشمێ یە خۆی گلیەی نیە، وەئینەما یەک واقع حالە. جەنابت ئویشیدن ئەو شاعر بیە و چایچی بیە. شعر ئیسە ئینسان باوەڕ کە لە هەر وڵاتێ بگرێ، شاعر یەک مەرتەبەی دیرێدن، یەک مەنزلەی دیرێدن. یەک قەدر و احترامی دیرێدن. محتاج ئەڕای هیچ کاری نیە. لەک ئیمە دوینیمن لەی وڵاتەیل ئیمە نا. شاعر ئەگە کار نەکەی لە ورسی مرێ. خاس جوانترین یەکی وەسف ئی کارە کرد جبران خەلیل جبرانە. بەڵێ. نەژنەفتینە ناوی جبران؟ فەیلەسوفێ یانی لە شکل حکمەی دێری، ئیشی موت الشاعر حياته. یانی شاعرە وەختی مریگ جا ناوی، تمثال ڕای کەن، یەکی چون بەدر شاکر سەیاب. نەخۆش بی و سل و گیان کەنی، بردنە ڕا کوێت، لە کوێتیش مرد. یعنی هیچ هیچ خودایی نیاشت. ئەو شاعرانی تر گشتی بەدبەخت بین. بەس وەختی مرن دواخم جای تمثالی ڕای کریە. احتفالی ڕای کریە. قسەی جبران ها شوون خوەی و حتما قسەی وە خۆڕایی نەکەن قسە. حتما ها شوون خوەی. فەیلەسوفە. یەکی وەک میران خدا ڕەحمەتی بکەی وێ شکڵە و مامۆستا زاهر باسی کەیدن. یە حەقە؟ حەق نییە وەی جورە بمینێدن. من دینارێ بەمە پێ، فلان دینارێ بێدە پێ، یە حەقە؟ حەقە ئەو شارە، ملت وەلەو ملەتە بەدبەخت، یە کار حکومەتە. ئیسە ئایمنەی عەسرە، ئیسە ساڵ دائنە قەرنە 21ە، 22، ئیسا 21ە. ئیسە هەم اهتمام هەسە؟ هیچ. هەم ئیسە نەفسی چشتە. ئیسە ئیمە مشکلەگەمان چەس؟ هەر شاعرێک وەل ئایدۆلۆژیای حکوومەتەگەیان نەو قیمەت بێت. لازمە دهڵ ئەڕایان بکوتید، ئا یە ئەحسەن شاعرە و هەن. یانی وەخت خۆی ئیمە چەند شاعرێ داشتیم زەمان سەدام. عبدالرزاق عبدالواحد. خۆی شاعرە تەمام. بەس وتنە پێ، وتن أنت شاعر سلطوي، وت أتشرف أن أكون شاعرا سلطويا. خاستە یابە شاعر سلطوی، تا آخر چە مجبوری تا. آخر زانی مجبوری چە؟ کاکە ئەگە ئەی جور نەویاتا حاڵ حاڵ بەدر، سوار سیارە بی، قصر داشت ماڵەگەی ئەسەر سلطوی. فقصدم یعنی گشت عسرێ ئەو شاعرەیلە هن خۆی دێری، دهڵچی خۆی دێری. یانە هەر ئەڕا خوان هات کەفن وەلیا. مامۆستا قسەد وە شەکر بوو، ئەوسا شاعرەیلمان تەماکار نەوی. ڕاست. بوشی وەڵا مە شعر بخوێنم تا فلان ڕازی بوو. یان داشتیمن خدا ڕەحمەت بکێ ئەحمەد عارف لە مەنەلی، یە شاعر حوسەینی بوو. بەڵێ. یە بەس وە کێ خوەنکەی نویسا؟ ئەڕای مامۆستا. ئەلان دیری من ئوستاد کەمال، کەمال یە شاعرە، ئوستاد عەباس، کەمال مەندراوی، کەمال، ئوستاد عەباس، عەباس. ڕێز و حورمەتمان ئەڕای. یانە برا، ئوستاد ئەحمەد، فرە برادەرەیل ناویان وە وەختێ شارەیلمان ئەی چوینە مەجموعەی شاعرە لێ دەرچوو، شوعەرا لێ دەرچوودن، فرە وەپیمان خۆشە. دیریمن، یعنی ئیمە انشاءاللە، ئیمە خانەقین و ئەو وڵاتەیلە فەرق نەیریمن. هیچ فەرقی نیە. گیشتی برا و قەوم و عەشرەت و مامۆستا زاهر، توام پرسیار یەک چشتێ بکەم. پێرەکە وەرجە دو ڕوژ سێ ڕوژ وەگەرد مامۆستا کاک عەبدولواحد فەیلیا قسە کردم، یەکی لە شعران دویدن، وەت: دەست خۆش بوو، فرە جوانە، وە پیم خۆش بویە، وەلی ئەڕە چ نویسانیدە شعر؟ مەنویسای شعر و دەنگ فڵانی. وتم: ئەی چوی؟ خو شعر هەر شعرە. وت: نا، وە شعر ویشن هەڵبەس. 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 مامۆستا فرەیدون، یە یەکم جارە بشنەفم وەی چشتە. نا، هەڵبەس شعرە. هەڵبەس شعرە. پەخشانیش نەثرە. پەخشان نەثرە. هەڵبەس شعرە. هەڵبەس شعرە. ئەڕا لە بێنمان ئی کەلیمە، ئەی مفرەدە، ئەڕای چە باسی کەم؟ تا ئیستیفادەمان زیاتر بودن. خۆ شعر لە شعورە و لە مەشاعرەو هاتێ، کەلیمە عەرەبیگە. ڕاست. بەس ئیمەیش مستەڵەح خۆمان، ئیمە وەلو فارسەیل، فارسیەیل هەم تەقریبا هەم شعر ویشن. فارسی ویشن شعر. هەم مستەڵەحە لە لایان مەنگەسێ. فارسی ئێشتە پێ شعر. ئا، شعر، شاعری، شاعری، شاعر، شاعر. ناو خو کوردی خۆمانیش شاعری ویشن. شاعری. بەس، لە شاعری لە شاعر. ئیمە مستەڵەح وە کوردی هەڵبەستە. هەڵبەست. بەس پەخشانیش نەثرە. ئیمە نەثر و چشتمان، یعنی، لە شعرە کەمتر دیریمن، یعنی ڕاستی. ئەی مەجالە فرە بەس حەقیقە، یعنی، یە وەختێ نیشی باس فکر ئەی چشتێلە کەی، ئەی شەوانە نیشتنە وە یەکەو، ئەی شاعرێلە نیشتنە وە یەکەو، باس شعر کردنە، ئەی شعرێ خوەی خوەنیە، یا شعرێ خوەی خوەنیە، یعنی مەجالسێک ئەوسا بویە، ئیسە نییە. ئەڕا وەسە ئیسە شعر و ئەدەبیاتمان گشتێ ضعیفە. ڕاست. ئەڕا ئیسە مەسەلەن ئیسە مامۆستا زاهر شعرێ وت و قسەێگ وهن، جنابدیش هەم شعرێ وتید، ئەکید ئەو لە ئەگەر چشتێ، نقطەی ضعیفیگ ها لە شعرەگەێ، وهنە ت قوەدارێەو کەێگ. ڕاست. چەسە ئینسان هە لە مجتمعەو کارە بوو. لە کورە بێدە کاک، مێم گشت وانە یش نەفس کەلمات ئیمە بەی خۆ. یعنی ئیسە مەسەلەن ڕای ئیشێ مەسەلەن ئینسان لازمە فرە بخوەنێگ. تو وەختی فرە خوەنید، هەر لێرە کەمی بەید، لەورە کەمی بەید، لێرە بەس ثقافە هەنە واسعە. ڕاست. تلفزیۆنە، سەر تلفزیۆن، یوتیوب. یوتیوب چشت هاتێ، یعنی فەلسەفەسە و شعرە و هونە و گشت چشت هاتێ. چشت هاتێ گرد. باسەگەمان ئێ هەفتە خوەش بی، باوەڕ بکە ئیمە حەڵقەی تر دین باس شعر و هونەرمەند و ڕۆشنهویرەیل کەیمن. وەعد وەل مامۆستا زاهرە جار تر، چونکە باسەگە تەواو نەوی وەختەکە چی. وەداخەوە وەختەمان زوی چێ سەر، چونکە باسەگە خوەش بی. دەم دەس و مەمنونی، دەم خوەش. مەمنونی، مامۆستا زاهر. خدا حفظ بکێ مامۆستا فرەیدون عزیز. دەسدان خوەش وەڵا، ئەی بەرنامەێ جوان نازاردانە. چەومانی مامۆستا زاهر. وە وجود جناب تە هەم خوە جار جار تام خوی بکە و شعرەگە تام خوی بکە. حەتمەن استفادە لە شعر جنابت کردن. خدا خوشت بکێ. وەی جورە تەواو بود و ئیشیم عزیزەیل بنیشنە خوەشا.